Makasama natin ngayon ang driver ng J&T, no, sa nangyaring aksidente dito sa Balete. Sir, ano pangalan niyo po, sir? Michael Gripalde po. Opo, taga saan ho kayo? Dipolog City. Ah, Dipolog City. Oho. Ano nangyari doon sa, kwan, sa pagka-aksidente kanina between sa inyo at sa motorsiklo po? Nag-overshoot yung ano, sir, eh, motor. Tapos, bilis ang takbo niya. Kaya tumama sa gilid eh. Kung hindi siya tumama sa truck ko, doon sa kasunod na truck din siya tumama. Kasi tatlo kami nag-ano eh, nagsusunod, nag-convoy kami. Magkasalubong kayo? Oo, di, yung motor, kasalubong ko yun. Oo. Nakita ko yun, pero di na talaga pwede may lain, dumiretso siya eh. Kurbada eh. Mabilis ang takbo niya, sir? Oo. May mga nakakita naman doon, yung mga may-ari ng vulcanizing. Paghinto ko, nilapitan niya ako agad eh. Sabi niya, "Tulin ng motor." Yan, dead on the spot talaga siya. Pagbaba mo, anong sitwasyon nun? Hindi ako bumaba, sir. Ah, hindi ka bumaba? Oo. Baka may ano. Dito pa mo? Driver din yan. Ah, driver. Dalawa, double driver yung J&T. Ah, double driver. Pero, salitan kayo, palitan. Oo. Okay, oo, oo. Yung takbo mo, mga gaano katulin? 50 ata, sir. Bilis, ha? 50. 50 lang? Ah, mga 40 plus, ano lang. Ganon. Oo, eh, kurbada eh. Yung portion mo, yung biyahe nyo ay mula saan po? Patungo sana kayo? Pa-Laguna na kami, sir. Ah, pabalik na dito. Oo. Pa-Caticlan pala kayo. Oo, pa-Caticlan. Ang motor, kasalubong po ninyo? Opo. Oh. May mga karga pa kayo? Oo. Loaded yan, sir. Yeah, yung takbo niyan, hindi naman mabilis kasi loaded eh. Hindi pwede patakbo mabilis yan, six wheelers lang. Ay. Oo. Dahan-dahan lang talaga. Si sir, karelyebo mo, driver din? Oo. Oo. Nakababa siya? Nakita mo yung sitwasyon ng nakabanggaan niyo? Oo, bumaba siya. Opo. Yes, sir. Ano, oo. Nakita mo po, ang sitwasyon po kanina, pagkaano mo po? Yung sitwasyon kanina, sir, na nakita ko yung motor, andun na siya sa gitna na mismo ng halos ng daan, tapos kurbada. Kaya yun, yung takbo niya, diretso na. Diretso na bumangga sa giliran namin. Kasi yung takbo namin, sobra talagang hina, mahina lang. 30 rin yung takbo namin. Tapos yung takbo ng motor na kasalubong namin, malakas talaga. Kita pa yan ng mga tao doon sa may vulcanizing. Napasigaw pa nga sila na bakit malakas ang takbo ng motor. Tapos ganun, sumalpok na sa giliran namin. Yun lang, sir. Ano yung sitwasyon niya nung pagbaba mo na ikaw bumaba ka, nakita mo mismo? Saan siya banda nakuha ng part ng sasakyan? Yung sa ano na, sir, sa dito na sa area namin. Sa gitna din. Dito, oo, doon na sa area na talaga ng dinaanan namin, doon na siya nabulagta. Hindi na, ano, hindi na kumikilos? Hindi na, sir. Dead on the spot po. Parang ganun na nga, sir. Ano, sir? Oo. Ano, sir, po? Kawawa nga eh. May lamay pa naman sila ngayon. Ay, hindi naman namin sinadya eh. Kung ano lang talaga, kung nagpatakbo na siya ng dahan-dahan, hindi na yung ganun mangyayari. Oo. Nandito na pamilya niya, sir? Nakausap mo na? Ngayon sa labas, sir. Bagong dating yata, bagong dating. May libing eh. May libing daw? Ha? May libing sila. Ah, may libing sila? Oo. Sabi ng ano kanya kanina dito eh, nakainom daw ng Red Horse yon, tapos nagmamadali kasi may libing. Oo. Nagmamadali daw kasi may libing pa yung tiyuhin niya. Oo. Yung sabi dito kanina. Na-inform ninyo yung kumpanya, no? Oo, tapos na po. Papunta na dito? Yung kumpanya namin, ano lang daw. Tatawag na kami kung anong kailangan. Eh, paano yung mga karga nyo? Andito pa? Andyan pa sa loob ng truck. Ano mangyayari dyan? Ano yan, i-transfer kung kailangan. Nakakalungkot pala talaga itong nangyari. Sige, kuya, thank you sa pagkakataon na ma-interview kayo, ha. Sige po, sir. Salamat po. Oo. Nandito na yung pamilya, nandoon sa may... May message po, ano po? Nakikiramay rin ako sa pamilya nila, sir. Oo, hirap tanggapin mga ganyan eh. Kaso ano eh, hindi naman sinasadya eh. Disgrasya. Tapos nasa right of way kami. Nakikiramay talaga ako. Luoy nga, sir, eh. Kawawa nga. Oo, kawawa nga eh. Ayun na sila, oh. Diyan pala sa labas, oh. Kasi yun palang minimisahan doon sa libing, eh. Papunta sa libing, kaya nga doon banda may misa doon sa libing, oh, sa may simbahan. Kapamilya pala nila yun. Mainit yata rin doon sa labas. Hala. Kun pagkatapos na mat hakot, nakuan ana nga atong mga dinaea, SB. Bali, hay siin halin imaw, nay? Sa Andagao, idto sa ana namatyan, una mat imaw ron halin kabii. Tapos hay duyon nga, hambae nakon kana, hay makon, To, hay tama eon makon don, hay uli lang makon, magpahuway ka lang makon, hay kaina pa makon ikaw nagahinakot. Mga tubi ngato ginakuan na, hakot, ay ra ana igmanghod may tubian. Hay donate man makon si uncle mo it tubi, ni daghan nanda. Hay iya nga kainat agahon, ginhakos-hakos na man ako, pagkuan, Anti, mana, hay pasensyaha ako mana kon may akon mana kimo nga saea. Ay, okay lang ta makon, Dondong, nak, maghuman kon siyempre igmanghod, akon nga, anang nanay igmanghod ko. Hay duyon nga, okay lang makon, Dondong, kon singgil makasaea ro unga, kundi sa ginikanan, ang kuan ay. Buot ta ang banana. Abaw, iya gani mana si Angkol, akong asawa abi. Duyon nga, ay, Kol, bakean ta lang mana ikaw tatlong ka bote, sinana, nga Red Horse. Hay, abaw, saeamat man mana, sinana ka ana nga tumang tiyo, ay makakuan mana kita, mabasa-basa man atong puwak, sinana man, abi bayag man imaw. May pamilin-bilin ta baga ra ana ngaron nga ginakuan, no? Abaw, huo. Tapos hay dumari ta pag mangan-angan una, SB. Hay aron kita makon, SB, makon, hay nakailis ta kami tanan. Hay ikaw makon, sinakon kana. Hay kon madyaruot, aron mana ako, madyaruot man ako, nana. Hay kun masingos makon ikaw karon, hinakot pa makon. Hay inamat-amat paghakot rito nga mga dila, kaabo-abo abi, may mga bangko, may mga kuan ngato, duyon ginhakot ngato. Hay sige lang makon, sinakon, hay bahala ka makon. Pero makon hay sakay ka lang makon kamon, sinakon. Hay rang motor mana, Anti, paalin, sinana, agaadto pa mana ako kay nanay sa Ranas. Gakumpanyar gid ta mana ako. Ay, indi man makon, abo siguro makon kami idto. Huo, sa Andagao. Indi. Hay uwa ta namon haagyi imaw sa kuan nga duyon, hapa eot imaw. Agyan ka amon nga service. Uwa ana kaabot, hay di hambae hauna ta imaw kinyo. Ag bag-o haagyan ninyo imaw nga imaw na sitwasyon talaga. Huo, nag-ano, uwa imaw kakita nga duyon do amon nga service, uwa imaw kasayod may service kami nga jeep. Hay ra ana, umovertake ta imaw kamon, uwa imaw kasayod, sa L3 abi ro service nga sa punerarya. Bali ro namatay hay idto ta sa Andagao ginhaya, tapos siin ginlubong? Iya. Huo, iya nga namisahan makara. Tapos nag-una imaw, nagmotor imaw. Huo, medyo nagdali baea imaw, medyo nag-overtake imaw kamon. Nag-overtake imaw kamon, kundi hauna ta imaw. Huo. Bukon man it madasig gid imaw man ngaron kon akon nga tan-awon, hay duyon nga, ay, si Ermin baea, mana kang kagampod man nakon nga. Hay duyon nga, hay idto ta makon imaw, sinakon ta, ay nag-una, abi iya ro iba nga kaibahan ana, nag-ano, pansyon. May nahakot pa ko nga bugas ngato, hay siguro gabulig anay habang idto pa kami. Hay maron, haagyan ta namon duyon ta imaw, hay tinangis ta ako, ay siyempre. Kuan nga nakita pagbangga? Uwa ta ron, haagyan namon imaw nga ginkilaea lang namon anang mga sapatos, Gucci, nakaeapok. Ag ro eambong ngato nga kuan, akon nakita kana nga ruyon imaw. Nakakueob abi imaw, no? Huo. Hay, abaw, Inay, mana, sinana kang unga, hay si Ermin, Inay, mana, si Ermin ta mana. Kundi tinangis man kami ron, duyon, kuan, manong ta makon aton nga ngara, nagatuklip kon mamon kita pilinuga, unga ngara. Hay duyon pa makon natabo ko unga ngara, ag may kitabo ta kami maglipat sang gabii ay. Pinunduhan ninyo imaw? Ha? Uwa, uwa, naghinay-hinay gat a ro amon nga service nga jeep, ag imaw man do punerarya. Hay hauna ro punerarya, hay duyon nga marong nakita gid ta namon, nagminor do punerarya ag may nakaharang. Hay duyon man lang akon nga nakita, ag nagdiretso ta rayon kami. Idto tinangis nga kami tanan, hay duyon, siyempre, kuan ho. Ano, pag-abot ninyo, nakabalita kamong imaw gid, na-confirm ninyo iya? Huo, imaw gid a ratong na-confirm namon, ro ana ta abi nga eambong amon nga ginatan-aw ag kuan ho, gahapa eon. Inay, hambae kang unga yon, may nagahapa ta baea mana nga tawo mana una sa kuan, hay maeayo pa ta kami. Abi ta namon may dakop. Ay nagsinyas rato nga jeep ngato nga iya maghalin nga Kalibo nga, sinana rato, gabtan nga may dakop, hay nag-seatbelt dayon do driver. Tapos makaron ngara, ro anang asawa iya. Na, ro inyo ngatong namatay, gin-ano, haeubong eon? Ay, uwa pa ta, sa simbahan, no. Simbahan pa lang, makarong ginamisahan. Huo, ginaguwa kami ngara ay kinahanglan kami ni Sir, ho. Hay tao kon idto eot a sanda. Masami ro ko paghakos-hakos na man, ginagamit, ginaobra na man kimo, yung galambing-lambing imaw kimo nga permi kon ba? Uwa, uwa, imaw pat imaw nagamakaron kakon, ag pangayo it pasensya kakon. Hay uwa makon, Dondong, ag ako man makon, pasensyaha man makon ako kon nakasaea makon ako kimo, sinakon kana. Hay. Medyo hamag-o ka man ka anang reaksyon? Huo. Di na, siyempre, naano man ako, sir, ron eh, nagalimaw kami. Ag buot ta nga unga ron. Uwa ron kakon gasabat. Gani, uwa haeos gainom ron. Uwa. Tami-tami it abaea ngara nga di bukon imaw gid it hilong ron nga abi, hilong gid abi man makon imaw. Siguro makon hay. Napueaw siguro kabii. Tao man ngani kana, sir, kon ano ana nga kuan karon eh, yung man, in maro yun. Pero ano, pueaw gid imaw kabii, nagaano imaw una kabii? Nagbinulig imaw it ano to, kiniwa ko ratong manok ngato. Hay duyon nga, tapos naagahan ngaron, hay maron nga naya nga nagpakiga man ta siguro, anang angkol man niya ron, nga naluoy imaw. Uwa imaw man kato mag-ano, naga-inistorya gat a imaw, nalilingling ko abi imaw sa payag pa, naga-inistorya gat a. Uwa man imaw gat, singhan abi, hay makon ano galing na ba, mahipos mat a imaw, masinabat, maghiniyom-hiyom mat abi imaw ngaron kon magbinulyakaw si Angkol na, rang asawa, ay angkol nana. Hay duyon nga, rato man lang, uwa man dayon, kay inam duyon gid ta ra, amo na sa puan na, duyon gid ta imaw. Apa uta imaw? Andagao imaw gatiner, makaundang ko. Gatiner? Iya sa Washington ta imaw ron. Imaw ta. Huo. Taga-idto, idto imaw gatrabaho. Hay sinana, Anti, hay indi pwede mana, Anti, nga duyon. Hay makon, hay inaagahan makon, pag-ano lang, magpahuway lang makon, may trabaho ka tingali. Hay indi mana, Ti, gadueong gid ta mana kay Angkol sa sementeryo. Gaano gid ta mana ako. Hay bisan makara gat a mana ako, sinana. Ana ta ngarong sapatos din, balik-balik nana ko mga kuan ngato, uwa man abi it iba nag-ano idto. Siguro, taga-iya ta kami abi, taga-Balete. Ag idto namatay akong kuan ngaron, anang tiyo ngaron sa Andagao. Ay, makon, sinakon ta, ro unga ngaron. Siyempre, di mat imaw karon masubuan ka ron, nag-istorya pa ag hinakos-hakos. Mga kagampuran na ngaron ho, duyon ngaron. Ginahakos-hakos nana. Huo. Sige, sige. Huo. Condolence.